Labban dēinan, sta ast Waīstis iz Prābutiskan. Nūsa prūsiska stārwidāsnas tengīnsna, kwēi mes waitjāimai sen zmānins ezze wisawīdiskans pawīstins. Šandēinan prei mans sīnda Wārmis Pēlis, sen kawīdan mes wīrstmai waitjāwusis prei pagaūsenjan ezze Wārmis Rāmawan, beggi be tēn stwen preipalla pirms Perkūns, pirmā Perkūnija, ezze stan prawerīlai pawaitjātwei. Tēt kāigi stwen wissan bēi? O, nu, bēi spārts turnawai, beggi en pagaūsenju, sta zūrgi 4. stūndin, as perjāi en Rāmawan, ilgai stwen neikaūwa, dirēi, kāigi teinū ast. Stwen bēi sūit pakīwingi, zmānes ni bēi. Be pagaūwa si grumins. Be as pamēri, kāi sta ast labs prāts stwen gremtun biskin, kāi aupausinlai upins. Be pa stawīdan grēman, mazzi būtwei en stūndas pusin, pagaūwa si jāu spārta wētra, be Wārmis Pēlis prēda, kāi prawerru jāu jātwei etwārtai en Swintamēstan. A tēt iz kawīdan pāusan, ni endirīwusi, iz kawīdan pāusan wētra, subs Perkūns, iz kawīdan pirman rēizan? Iz Marjan. Iz Marjan, kāigi iz Swintamēstan. Jā, nu, iz ni subban Swintamēstan, nu, iz Marjan, jā. A, i biskin stwen. Mazzi būtwei, kwēi Balga, stwen. Aha, iz Balgas pāusan, jā. Be tēt as pagaūwa jātwei be dirītun, kāi stwen, nu, ni stawīds prasts Perkūns. Jā, tēt ir stwen, nu, kāigi simtai Perkūnai, be kaddan as jāu bēi na garban, stwen ast stawīds interesants garbs. Pints ēit en Swintamēstan pra, nu, sta ast kawīds dwinisks garbs, beggi sta ast aīns garbs be antars, be pints ēit pra stans dwāi garbans, be, wot, sirzdau stans dwinins as turēi stātwei be gēistwei, kaddan praēilai pastippan wissas Perkūnijas, wissas meldis, be grumins, be aglā, be stwen stawīda spārta, ukaspārtaisi aglā. A stai garbāi dwinjai, tū mēri, nu, tīt as etminna si pa stan pintin, jaddan tīt stwen ast tiltan, kwēi teinū en princīpu appi ni ast jāu. Jā. Tēt sta ast jāntjai iz Rāmawan pirzdau? Panzdau. Panzdau. Jā. Zentli jāu prajāntjai stan tiltan. Jā. Aha. Nu, jā, tīt as teinū ni etminna si, ezze kawīdans garbans tū bilāi. Nu, ik jātwei iz Swintamēstan, stwen pints enēit en garban. Adder šis garbs ast kāigi dwāi garbāi, beggi pints teinū sklaitinna stans garbans. Aha. Be, jā, be na aīnan garban bēi malūns, as ni wārai widāwusi auīmsnin, stwen bēi malūns, be stan deīktan, kwēi malūns bēi stalīwuns, stwen teinū ni ārtan. Stwen prastai zalis. Wētras malūns, anga? Jā, jā, wētras malūns. Jā, wot. A ka, stwen grunts palika ezze malūnu? Nu, brendu gērbtun, adder niaīnunts nika ni mazzi segītun na stan deīktan, be stwen wissaddan ast zalis, a zūrgi stan deīktan ast ārtan. Tēt tū iz tāutas kārtin widāi, kāi sta ast malūns, jā? Jā. Jā, be tēt, wot, sta ast garbs. Tēt kāigi dwāi garbāi dwinjai. Nu, wa, be Wārmis Pēlis bēi pastippai margs. Jā, jā, adder tēt pēli mans sirgi ārkuwin, tēt, wa. Tēt gērbais stu ezze stan, kāigi en subbai Rāmawai, ka widāi iz kawīdans, mazzi būtwei, nawwans pawīstins, anga. Nu, wissaddan en māise galwai, kaddan gi turrimai stawīdan situācijan sen zmānins, sen retawīngins zmānins, be sen barīkans wisawīdiskans, be tīt tālis, en māise galwai ast pirmā stawīda pawīstis, kaddan ast stwen, mazzi būtwei, dirītun, nu, ka nawwan zmānes preisegīwusis stawīdan retawīngan, anga barīkiskan, anga normālan, anga interessantan. A, nu, wot, teinū nika ni bēi, as ir dirēi, kāi nika nawwan ni pridātun, bēi kāigi wissan aupallusintan. Nu, zentli, ni ainunts nikawīdans glaubālikans ni pridāwuns prei nikawīdan garrin. Aha. Nu, stan palīka līntis. Nu, mazzi būtwei stas wīrs, kawīds jāu stwen, tāns skīstina, ni aīsku. Tēt wot, as šandēinan jāu sen stan ginnin iz Swintamestan, be tāns gērdaui, kāi tāns sen pagaūsenju dīlawuns sen šin Wōsen. Jā, stas Wōss kwaitēi segītun prōjektan, kwēi en Rāmawai tikīntun stans pintins, zentli, per pēstininkans be per stans welosipēdininkans, kāi mazīngi būlai jātwei, dirītun, nu, peisātun ka nika be auwērtun garban. Kāigi paprestun auwērtun? Nu, zentli, auwērtun, sen ka nika auwērtun garban tēt, kāi zmānes mazīlai ēitwei tēr iz kittan pallusin, iz Rīkisnai. Nu, be dīgi tāns paprēta, kāi mazzi būtwei sen garban ka nika preipalla, be tāns mazzi krūtwei pa biskin en appin, be, zentli, nu, paspārtintun iz appis pussin, zentli, wot stan garban. Nu, be tenesmu nika ni izpalla sen pōlins. Beggi tāns kwaitēi iz Pōli gaūtun penningans, teinū tāns sen Leītuwan. Kelli as etminni, stwi mazzi būtwei pirzdau delli mēnsins minīwusi, kāi pirmā pamīrisnā bēi, mazzi būtwei, iz, kāigi sta, nu, iz mērijan. Iz mērijan, Swintamestas mērijan, kāi tenēi kwaitīwusis ezze stan welosipēdininkans ka nika pintikans segītun, jā, a panzdau ikāigi tāns bēi kwaitīwuns kitawīdintun, nadātun swāise kittan prōjektan. Tēt, nu, tāns kwaitēi, tāns turri stan prōjektan. Adder, zentli, nu, tenesmu ni izpalla prei pirman, prei āntran, zmānes Swintamestas mērijai, tenēi kwaitēi waīstun tēr kelli penningans tenēi mazīlai gaūtun sebbei. Aha. Be mazzi. Tāns pagaūwa bilītun, kāi wot ezze Rāmawan mes kwaitīmai stan, stan, adder mērs, anga kas stan bilāi: nu, en pagaūsenju mes turrimai segītun stans pintins en subsmu Swintamestan. Panzdau dabber en kitsmu deīktu. Adder ezze jūsan Rāmawan sta, nu, wīrst mes segīwusis, zentli, stan deīktan, kwēi welosipēdans mazzi zmānes, wot, tēt palaīstun. Nu, be kelli penningans mazīngi staddan sebbei īmtun. Adder ezze finansistan, tū paprestun empīriniskai, ezze ka bēi bilītan, iz kwēndau penningai turīlai būtwei? Iz Eurōpan. Sta turīlai būtwei perōniskan prōjektan sirzdau Swintamestas mērijan be ainuntkawīdan eurōpeiskan fōndan, jā? Nu, ikāigi tēt, jā. Tēt, nu, tāns wīrst bandāwuns sen Leītuwan. Adder tāns subs peisāi stan prōjektan be padāst? As papresta tēt, jā. Tāns gi subs dīlai sen stan. Nu, wot, be, zentli, tenesmu en galwan ka nika stan enpalla, kāi wot en Rāmawai prawerru segītun, kāigi en Leītuwai. Tēt, kāi wissan būlai wot tēt teikātan, zmānes mazīlai sindītwei, ainuntkawīda dīlawa, ainuntkawīda. Ezze stan subban mennei bilīwusi aīna gennā, kawīda ast Alla, Danēs gennā. A tenā, as aīnan rēizan aptikuns tennan, ezze stan subban bilīwusi. Nu, pirzdau dwāi mēnsins anga trīns mēnsins, be stwen tenā ir minīwusi, ikāigi tāns perwaidinnuns si ir sen stan Waitkewičin, waitjāwuns ezze stan, kāigi organizītun platībin, nu, en swintāinu, en alku. Be tēr tāns wissan kērdan kwaitēi preidātun ka nika slāwiskan, kāi būlai empīri stwen, zentli, nu, ikāigi baltai. Dabber, wot, tāns wissans ni aīsku kawīdans rūnans. O, tēt kariangus jāu ni bēi. Nikwēi. Kawīdan tāns tēn gi kabinna. Nu, ni tāns, ka as… Bēi, kaddan as tēn bēi, mennei kaddan pripalla stwen stawīda awārija dabber. Nu, kaddan mazzi būtwei wilīnis bēi anga en assanin ainuntkaddan. As aupalluns kariangun zemmai, prei stan stabban sen swāstikan. Stawīdan stwen mennei prīncipi ni debīkan garrin ast, be biskin per stan garrin, sta bēi pastippai kliptan. As aupalluns tēr, as ni waīda kāigi. Nu, stwen bēi ni widātan, ast ni widātan. As būtwei intuitīwai aupalluns stan kariangun, nu, ir mīriwuns īmtun stan en garban be kabīntun. Nu, beggi as pergūbuns, stesse paggan prawerru stan kariangun kabīntun. Nu, mennei stawīds prāts pergūbuns izbandātun, anga prawerru, anga ni prawerru sta segītun, be ainawīdan bēi interessanti wissan padirītun. Nu, kāigi, ka tāns stwen bēi peisāwuns, be dabber aūimtun sen kameran. As sta segīwuns be kabīnuns antikriskai na garrin, be panzdau, kaddan augūbuns, nika ni etwartinnuns, zentli. Wot, prei stan nūsan apereīnan kariangus bēi, be as augūbuns. Tēt as panzdau ir ni widāi, beggi tāns sen swāise widejans ni waidinna kariangun. As speciālai dirīwuns, dirīwuns, mennei bēi interessanti. Nu, tēr tāns speciālai nika ni waidinna, tēt as ni waīda, kas paggan. Mazzi būtwei tāns waitjāi sen wisawīdiskans biznes zmānentins, stesse paggan mazzi būtwei tenesmu ni spārts prawerru waidīntun, kāi tāns turri stawīdans pawīstins, a kitawīdiskan ēiskins na nas ni turri. Beggi tāns wissan kērdan stwen aūima, aūima wissan, pannu aūima, nu, tēr sin ni aūima, be stan kariangun ni aūima. Zentli, Alla dīgi waīda Wōsin, be tenēi tēt perwaidinna si wisāi zmānijai iz stan tusōwkin, mazzi būtwei erzinātai. Tēr, nu, tēt as ni paprestuns, kāigi tāns kwaitīwuns, ka tālis tēn būlai. A tēr tū paprestuns, kāi tenesmu etrāi, kāi tenēimans prawerru penningans gaūtun.